He. Nê, nê, ez to ra çî vacî. Mi yoru se kerd, ti zana. Ez şîyane jû çê de xeybetîyane, çênê na cênike hênêna, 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 anîya mêrde daye ci ra se hes keno, ci ra can dano, bêçik be bêçika daye paç keno. Talê mano sîya. Roca mana sîya, erê xo ra talê ma çin o. Xo ra ne roca ma kulîne, pêrîne hênêna. Erê ez to ra çî vacî. Erê ma va ela vinde na se kena no mêrde naye naye ra nîya hes keno. Bêçik be bêçika daye anîya Xizir bo, Xizir ci ra can dano. Na se şilî hînî varena kerdo pira, hînî varena, hînî varena. Mêrde daye ame da payna zîn na, na tekitî çiver kerd ya, çentê dê dest ra guret. Hayatım, aşkım, hoş geldin. Bugün günün nasıl geçti? Mek varana arde pira vake. Güzelim, bugün toplantılar vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Hînî rindek îmî şu jübîni bereke. Ma o gaye mi? Mi kî vake hera vinde, ez kî şande şorî hîn bikirî. Anîya şande şorî, mag mêmeg hazir kî, mome sifrî sera ronî, nîya vacî o ka mi vacî, bugün gününüz nasıl geçti? Anîya ez hîn bîya mi şîya çê de na polikê biskî xo tutî, a senêno viraşta ne mi gulî kerde pêrê goşê xo ra. Erê ke însan kibartîye nêzantê, nêzano, nêzano çê çê, yanî ya wisên bo nêzano. Ez şîya mi ci rê çiver kerd ya, o aqila xo ra ke vacî çênî mi çiver kerd, mi vaka hoş geldin hayatım, bugün sizin gününüz nasıl geçti? Hanî qat mi ke vaka. Vatişe! Nafa ki günüsü nasıl geçmiş, no gıcık yetona gula to vake. Însan qaytî tu keno. Mi ra în va, mi ra va însan qaytî tu keno. Vartişî însan yeno. Anî pulik buzke mi kulî septan dere erê şîyon hem 50 milyon do cênike mi ra porê mi viraşto. Erê mi va gaye gole ma ti çi zana kabartinî çin a ma qaytî sefrî kerd vano ne mi çikî tu çekeke kay kera. Erê ma xo rê talo şarî esto. Xo rê qîmetê şarî esto. Erê şarî zernêne, zernêne ha. Ma, ma, talê ma çi? Talo sîya roja sîya kamax bo belkî. Defêna mi vake mi ra ad wad bu ke ez nêrê çi verî ya mi ki vacî senin günüsü nasıl geçti, günüsü zukumo çor sen yeseydin lao. Belki sen hiç günüsünde eve gelmeyesin. Dadi xatir bi to. Tik zama emir în meka. Rî medin yine çiçin rîn. Ya ya. Dadi xatir bi to.